Wene Christmas fu roni dunduko na wene vovo garã du naye kura gbare. Sidu mi nafu gi bakere sene fu roni dunduko, kina ni du wiri no roni du Samson Masia. Mi naye here ka ye ka fu wene pangbanga fu roni tipa pa gaani ALTS. So, ani naida ka upgrade he. So, awere nga gi garã du naye re, ani ka launch YouTube channel nga gaha. Bambiko ani naida ka tona dungu kura pangbanga ka ndu na ni ku rogoyo. Ahe wa yugo pa rogo Pazande, wa aboro nawirikanga Pazande, i ki du adu na regbo tipa pa nga ka wirikaha rogo Pazande. Sidu gaani channel re nika du ni bawene tipa pa nga me aboro nabihe, kura aboro adunga Facebook be ya, i ki du adunga na regbo be tipa pa nga ka bihe. Sidu mi fu gi sene fu roni no gu rogo papara rago du oni rogoyo dunduko. Sidu ani ka yugo dungu apai rogo gi nadu re re. Gaani apangbanga ani andu mbata na ni, si nika du kina ku rogo baha. So, ono si nika du ni bete guruguru he bambiko gu pa nga me fu rani kporo yo kura aboro kina adu agene beyo ka watch he nga tipa so wene kura he ya. Sidu ani ka manga ni guruguru he tipa pa nga me si du nga efficient wenengai. Sidu wa ani ka launch he, i na subscription mo na ka mo bi gu i na kekepa du re re mo click, mo subscribe kuti ni. Tipa pa nga me i aregbo ani ni mai video, then mo ki du adunga able ka ino gu pa nga ani ima mai video, then mo ki ndu ka bihe ti gu regbo mo aida ka bihe ti ni. Sidu ka si adunga na bakere pai ya. Sidu mi fu bakere sene fu roni dunduko berewe. Ani kini mai toro agu awiri narani du na kaza aguyo na adunga age na adunga abeyo ka bi Christmas na ni ya. Sidu ani fu toro yo ku be gbia. Sidu Mbori du na oni, Mbori